Ann an linn na bochdainn, bha e mar fhasan do bhrògan a chumail glan agus tioram mus ruigeadh tu am baile mòr. Tha sinne a' dol a leantainn am buidheann seo a' lorg Steòrnabhagh, an-dè agus an-diugh. Greas ort, a Mhàiri, tha tòrr againn ri fhaighinn an-diugh. Tha latha na dròbh ann. Chan eil a h-uile latha a bhios sinn ann an Steòrnabhagh. Tha mi tighinn, tha mi tighinn. Agus mise cuideachd. Tha, agus sinne, fuirich, fuirich. Tha mise a' dol a cheannach mìlsean aig an dròbh. A bheil? Tha mise a' dol a thoirt sùil air mo chù, air a' chrodh, agus na caoraich. Glè mhath, glè mhath. Tha mise a' dol a thoirt sùil air na clann-nighean. Ò, mo chreach-sa thàinig! 'S e siud 1819. Ach dè mu dheidhinn an latha an-diugh ann an Steòrnabhagh? Seo sinn aig oifis Comhairle nan Eilean. A bheil sibh a' faicinn seo? Suaicheantas Baile Steòrnabhaigh. Tha fios agam carson a tha an caisteal ann. Agus dè am bàta a tha sin? 'S dè an iasg a tha sin, agus carson a tha e ann? Uill, lorgaidh sinn a-mach. Chaidh Steòrnabhagh a thogail air an iasg sin, sgadan. Tha sinne an seo còmhla ri Clann-nighean an Sgadain. Dè tha sin? Carson a tha na baraillean? Carson a bha sgian? A bheil fios agaibhse cho cudromach 's a bha an sgadan do Steòrnabhagh anns na làithean a chaidh seachad? Bhiodh faisg air 1000 bàta sa chala seo nuair a bha sinn ag obair air an sgadan. Bha sinn a' cutadh, a' glanadh, a' sailleadh, agus a' cur an sgadan dha na baraillean. Bha sinn ga reic air feadh na Roinn Eòrpa. Bha sinn cuideachd a' dèanamh ciopair ann an Steòrnabhagh. Bha Steòrnabhagh cho cudromach ri baile san Roinn Eòrpa airson iasg aig an àm. Agus bha sinn a' leantainn an sgadain air feadh an rìoghachd. Bha, cho fada ri Lerwick agus Great Yarmouth. Bha obair chruaidh aig na clann-nighean aig an àm sin. Chaidh an àite seo a thogail anns an 17mh linn. Cheannaich Seumas MacMhathain e agus an uair sin Leverhulme. Tha e an-diugh fosgailte mar taigh-òsta agus taigh-tasgaidh. Bha sinne ag obair an seo anns an 19mh linn. Abair taigh agus sinne ann an taighean dubha. B' e obair chruaidh a bh' againn a' glanadh agus a' sgùradh. Bha mise tric a' togail ballaichean, b' e obair chruaidh, ach cha robh an còrr againn. Chuir mise mo bheatha seachad a' coimhead às dèidh crodh agus caoraich. Taibhse a' chaisteil! Ruith! Ò mo chreach-sa thàinig, mach à seo, sìos chun a' chidhe. Seo sinn a-nis aig cidhe number one. Às dèidh a' chiad chogaidh, bha bochdainn uabhasach anns an àite. Bha an sgadan gann, bha am flù Spàinneach air mòran a thoirt air falbh, agus cha deach gu math le Leverhulme idir idir. Cha robh mòran air fhàgail don chuid ach an dùthaich fhàgail. Agus seallaibh cò tha air nochdadh. Bha mise air a' Mhetagama, chaidh sinn a Chanada. Abair fuachd agus sneachd, ro fhada sa gheamhradh. Fhuair mise obair air na Lakes, ach reòth iad sa gheamhradh, abair fuachd. 'S ann an New York a bha mise, baile mòr le sràidean trang, cha robh àite coltach ris. Lorg sinn beatha ùr, ach cha do dhìochuimhnich sinn ar dachaigh. Tha a' chlann a-nis air am beò-ghlacadh leis an suaicheantas. Tha e a' ciallachadh rud dhaibh. A bheil sibh a-nis a' tuigsinn beagan mu dheidhinn a' bhaile? Uill, tha, agus chan eil math dhuinn a dhìochuimhneachadh gu sìorraidh.